Yêsu, tâm nau vay Păng ntơm, nau Brah Păng dơi sơm ăn ta năp hên. He kan têng nau Păng ngơi, he yet lĕ nau Păng ngơi. Tơlah he jêng ma Păng jêh ri tông, jêng jêh ri tông, mông geh trong êng ôh. He dơi gŭ ma tâm Yêsu, lah he jêng jêh ri tông, lah he geh nau ri ni. Mâu lah Brah Ndu kon jom, jêh ri he mâu dơi ueh nuih n'hâm mâu. He mbơh sơm ma Yêsu, janh he gŭ đăm Păng. Tơlah he jêng ma Păng jêh ri tông, jêng jêh ri tông, mông geh trong êng ôh. He dơi gŭ ma tâm Yêsu, lah he jêng jêh ri tông, bu nâm lơi trong gam he. Jêh ri têng du Yêsu, dơi trơ khan tâm trong Păng leo ta klơ. Păng ăn he nau đăo ngên, jêh ri mprơ lĕ nau Păng. Tơlah he jêng ma Păng jêh ri tông, jêng jêh ri tông, mông geh trong êng ôh. He dơi gŭ ma tâm Yêsu, lah he jêng jêh ri tông. Yơh, Brah Ndu tâm nau Brah jêng jêh ri tông. Yêsu ndơ nau, he ngăn ngên tâm rplay nau ngơi Kôranh Brah. Tơlah he jêng, knŏng jêng he mâu tông ôh. Ngăn jêng gơm tian năn, ma geh ban til. Jêng jêh ri tông. Ngăn lĕ nau tih he kon bunuyh, nau tih u che, nau tih tât ma kon bunuyh. Păng gĭt Brah Ndu Păng tĭng, lah Păng tâm mâu tông ôh. Ñu nĕ he dơi nau khât nar a. Yor lah u che he deh jêh bri nau khât. Ăn Păng nâm bu lah jao jêh săk jăn Păng ma nau khât. Tât sơnăm Păng deh ma nau khât. Yor nau tih lăp jêh ma u che he kle. Bit năn nar a. Tâm rus bơh rŭng pơlah he lĕ bunuyh tih jêh, bu mâu dơi tu he nơm tât ta geh jêng ma Brah Ndu năl ôh. Yor ri, Brah Ndu rŏng mơng neh ntu. Păng ăn jêh ma Kôranh Brah Yêsu Kon Păng nơm, geh tâm chuai nau tih. Nar a ăp nơm he, he knŏng kăp gân Kôranh Brah Yêsu Păng ma lŏ văch. He kăp gân nar tâm rklaih Kôranh Brah, nâm bu Păng hŏ ton. Ti lĕ he kăp gân tâm nar a, he kăp gân tĭng lĕ nau he nơm ŭch, mâu lah he gŭ ngao tĭng lĕ săk he nơm ŭch, lah lĕ săk he gâp lah jêh, bơh nơm jêh nơm mbruih neh. Hŏ tih jêh, hŏ khât jêh, mâu hôm nơm dơi geh nau rêh ôh. Yor ri nar a, Kôranh Brah Yêsu lŏ dâk rêh ma ăp nơm he. Bơh kơi đŏng, lor lơn he geh nau nkoch bri, he geh nau mbơh sơm. Năng a he geh nau tât tâm ƀon lan, ma tâm năp sơvâl, ma tâm năp gŭ ngao. Yor ri he geh nau nkoch bri, he geh nau mbơh sơm tâm ƀon lan. Sam, ya lŭk kơ đŏng. Kơ kĭt đŏng, yan di ai kơ. Tŭ năng ma prăng, ngơi, ya chă kăn di sam. I pŭk, pare pŭk dôh, i dôh pŭk ăn nyo di Sài Gòn, di. I săk kơ nam, i sĭt ya. Lah blau đŏng, i lơh pare rê. Yor pŭk geh prăk, nê, i pŭk pare, bơ pŭk ăn, bơ pŭk ndrôk nsum. Lah geh prăk rê ma, uănh geh prăk rê chuai geh rê ma bu ăn ndrôk nsum i pŭk rê ngan ta nau. Inh ăn rê lah thăng Yuăn rê blau nông ê ta rê. Dôh pŭk. Kam sam. Ngơi, hôp blau pa ngơi, pa bu geh ndơ i ngok i pŭk. Dôh pŭk. Jêng lah. Ma nau ngơi, lah he ngơi, pa tăng. Man lah lăm ăp, lăm blau, geh ndơ pŭk. Bu rê. Ya lŭk. Ri nau ueh Brah Ndu đŏng, ri kơl mbơh sơm ma hên, ri băt hên, oh nô hên. Ri tâm nhăk bu chan, tâm geh nau tât đŏng. Ri mbơh păng roh, ri nhăk drăp tâm ban nô drăp roh đŏng. Ri kơl mbơh sơm hên năp yor ma kan mpeh Bunong he a. Ăn hên yor tâo năp, hên tâo lô ri rjăp nau kan Bunong he, ri ăn dăn Brah Ndu nơm ri gŭ tâm ban bung hên, hên dơi kuăl lĕ oh nô bơh nan tơ jêt. Ma kan Bunong he, ti muay, ti bar đŏng, ri he sai. He bunuyh gŭ tâm ri mi ya, bu âk ngăn tâm păng mpôl. Ri dăn mbơh sơm ăn katang ma ăn Bunong he blau tâm rnglăp, ri ăn geh dŭm lăm nhih brah hŏk. Nê ăn he blau tâm rnglăp, ri yor lah he jêng ntah ndrêng jêh. Blau ri tâm bar tâm kôp ri.